Zorqv yie mbuo mienh muoz yietc zungv yiem go yiem fatv. Ih hnoi yie aengx daaih naaiv zoux norm video maiv weic haaix diuc aqv. Weic zuqc maaih deix yie nduov mienh muoz, yie oix zuqc tov zuiz meih mbuo ih hnoi. Yiem naaiv nduov siang-hnyangx jiex daaih yie yaac mv duqv zoux video. Siang-hnyangx jiex daaih nor yie se ziux deix baav yie mbuo zoux ndeic nyei gong fai zoux nyungc gong wuov bun mbuo mienh muoz buatc hnangv. Mv baac ih hnoi lengc jeiv nyei yie oix daaih zoux naaiv norm video se weic zuqc nduov yie zorqv camv dauh mienh muoz nyei meih mbuo gorngv nyei video fai mbuo hietv nyei fangx, mbuo gorngv zinh ginx la'haaix longx haic, mbuo doqc Ging-Sou zunh doz njaaux mienh longx haic, yie zorqv daaih hietv jienv, yie mv tov mbuo. Liuz yie ih hnoi yie oix gorngv norm video daaih tov zuiz meih mbuo jaa-ndaangc. Tov zuiz meih mbuo liuz, aengx nyeic daaih yie aengx tov naaic mbuo mienh muoz taux nduov wuov, yie an deix video naaiv maaih camv dauh mienh muoz nyei, yie jangx duqv mbuo nyei mbuox. Maaih dauh meih nyei Facebook nyei nick wuov, meih nyei Facebook nyei mbuox wuov heuc ei mbuo mienh nyei nzaangc nor benx daaih Torlorh nor mv bei, mv baac hnangv la'yie mangc buatc meih nyei mbuox se heuc Dorn Lorh yaac mv bei oc. Meih baaux nzung daaih hietv jienv meih nyei fetv, yaac baaux gorngv Ging-Sou nyei waac hietv jienv meih nyei fetv la'haaix, yie buatc haih tengx duqv mienh longx haic. Liuz yie zorqv daaih hietv bieqc nduov wuov nyei YouTube mingh bun mienh camv mangc yie, weic zuqc nyei YouTube naaiv maaih mienh camv nyei, hnangv janx nyei waac gorngv maaih mienh camv nyei แชร์ nzoix fai mangc wuov oc, mangc camv nyei. Liuz yie zorqv hietv jienv naaiv weic tengx mienh, liuz tengx duqv maaih deix mienh muoz naaiv ninh mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh fai lorz duqv buatc Tin-Hungh nyei jauv hnangv haaix nor, ninh mbuo hnangv haaix nor sienx Tin-Hungh, meih yaac ceix ninh mbuo. Mangc meih nyei Facebook yaac mv gaux hnangv, mv baac yie aengx tengx meih fungx an jienv wuov nyungc. Mv baac hiuv duqv gorngv meih mbuo maiv oix yie fungx cuotv mv bei hnangv nor mv bei nyei, liuz maaih deix mienh muoz nor ninh mbuo gorngv ninh mbuo mv oix bun ninh mbuo nyei fangx cuotv. Yie yaac tov zuiz dongh wuov yietc dauh aqv. Mv hiuv duqv gorngv heuc naaic fuqv fai meih nyei m'jangc dorn, yie yaac mv duqv tov meih. Laaix yie buatc wuov dauh dorc guaiv ninh fungx ninh nyei fangx daaih bun yie, laaix meih tengx ninh doqc nzung. Laaix yie zorqv m'norm nzung daaih, zorqv meih nyei fangx caux, yie buatc meih nyei m'jangc dorn caux jienv, laaix yie zorqv gapv jienv liuz, meih gorngv, meih m'jangc dorn gorngv wuov nzung yaac mv zeiz ninh nyei, ninh mv oix nor. Laaix yie zorqv guangc mingh oc, yie zorqv guangc mi'aqv. Laaix yie tov zuiz meih mbuo ndaangc, yie mv hiuv duqv tov mbuo. Laaix ndaangc maengx yie mv duqv tov mbuo, yie zorqv hietv jienv liuz, ih zanc hnoi nor, mv benx liuz jiex daaih nor, mbuo mbuox yie mv dungx hietv naaic nor, yie zorqv guangc mi'aqv. Dorc guaiv gorngv mbuox yie, yie zorqv guangc mi'aqv oc. Liuz ih hnoi aengx maaih dauh wuov, heuc mv hiuv duqv heuc haaix nyungc meih nyei mbuox, liuz meih mangc nyei YouTube wuov, meih hietv jienv meih nyei nzung la'haaix, hietv jienv meih nyei zinh ginx waac, meih gorngv zinh ginx la'haaix maaih dauh gorx nor, yie duqv tov meih aqv. Liuz nduov wuov yie, meih yietc zungv mbuo se yiem Alaska nyei mienh muoz, yie duqv tov mbuo mi'aqv. Maaih deix, maaih i buo dauh naaic yie mv duqv tov. Mbuo mangc gaax dongh wuov yie hietv faaux mbuo nyei fangx fai hietv faaux mbuo nyei video, hietv jienv nyei YouTube wuov. Se gorngv mbuo buatc mv oix yie hietv naaic nor, mbuo fiev jienv nzaangc naaiv ga'ndiev maengx wuov, YouTube nyei ga'ndiev wuov oc, ninh maaih dorngx nor, fiev nzaangc dau yie, liuz dau nyei YouTube daaih gorngv yie mv oix fai yie oix, duqv nyei longx nyei. Se gorngv mbuo buatc yie hietv jienv naaiv haih tengx duqv mienh camv buatc taux meih mbuo nyei zinh ginx fai buatc taux mbuo hnangv nor sienx Tin-Hungh, liuz aengx njaaux taux mienh hnangv nor deix zoux horpc Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh nor, mbuo buatc horpc nyei nor, mbuo fiev jienv naaiv ga'ndiev, dongh wuov norm video, mbuo nyei video yie bungx faaux wuov oc. Mbuo gorngv naaiv, naaiv longx nyei, se gorngv meih tengx yie an jienv naaiv yaac benx nyei, longx nyei, a'hneiv nyei, buangv hnyouv nyei nor, meih fiev jienv an jienv wuov. Mbuo mv dungx fiev wuov an gitv waac, fiev daaih nor yie mv hiuv. Yie naaiv yie mv duqv doqc nzaangc hlang, yie mv duqv doqc wuov janx-zei nzaangc yaac fih hnangv, yie mv duqv doqc hlang nor, yie mv hiuv duqv. Ih hnoi yie tov mbuox mbuo mv deix yietc zungv mienh muoz, liuz dongh yie hietv camv dauh nyei wuov yauh fuqv fin-saeng mbuo haiz, ziex dauh fin-saeng nyei, Taiv-Guoqv fin-saeng nyei zunh doz waac yie haiz tengx yie ganh longx haic, liuz yie aengx haiz hnamv taux mbuo nyei fetv naaic mv gaux, liuz yie aengx oix zorqv daaih fungx cuotv liuz bun mienh camv naaic buatc, yiem YouTube buatc naaic meih mbuo nyei zunh doz waac, meih mbuo njaaux Ging-Sou, tengx taux mienh camv, aengx haih tengx duqv mienh camv haic hiuv duqv Tin-Hungh yaac nduov wuov gan longx Tin-Hungh. Liuz yie cingx daaih nduov wuov zorqv hietv faaux naaic mingh. Hnangv gorngv mbuo buatc maiv horpc nor, yietc zungv dongh mv deix video naaiv yie mangc jienv nyei, yie louc zaah mangc jienv nyei, liuz se gorngv buatc ninh nyei, meih mbuo fiev fienx daaih an jienv nor, ninh yietv fiev fienx daaih liuz, fiev fienx an jienv ga'ndiev liuz, ninh mbuox daaih yie naaiv YouTube oc, mbuox daaih naaiv YouTube liuz yie buatc aqv. Yie buatc daaih nor yie hiuv duqv gorngv, o, naaiv maiv horpc, mbuo mv oix yie an nor, yie zorqv sortv guangc naaiv deix video mingh. Se gorngv mbuo buatc yie an jienv naaic longx nyei, mbuo yaac fiev an jienv longx nyei, duqv nyei, horpc nyei nor, yie yaac fih hnangv nyei cingx ninh an jienv wuov. Yie tov ih hnoi naaiv norm video, se gorngv mbuo buatc naaiv norm video, mbuo ziouc naaiv fiev naaiv norm video yaac duqv oc, fiev jienv naaiv norm video nyei ga'ndiev yaac duqv. Ih hnoi yie gorngv jienv naaiv, ih zanc yie gorngv jienv naaiv oc. Liuz mbuo maaih camv dauh nyei zinh ginx, maaih deix wuov zinh ndaangc loz-hnoi daaih nyei guei-cing nyei zinh ginx yaac buatc mv dauh nduov wuov heuc, meih heuc Fu Hinv fai Fu haaix nyungc, hnangv jangx Fu Hinv nor oc. Liuz meih an jienv meih nyei Facebook wuov, yie zorqv daaih hietv jienv. Buatc maaih ziex dauh nyei zinh ginx an jienv naaic, yie buatc haih tengx duqv mienh mv sienx Tin-Hungh nyei wuov deix mienh muoz wuov, ninh mbuo haih sienx Tin-Hungh liuz, yietc zungv se yiem mbuo Meiv Guoqv nyei mienh muoz nyei zinh ginx waac, fai mbuo Meiv Guoqv mienh muoz nyei nduov wuov zunh doz waac, baaux nzung ceng Tin-Hungh nyei nzung, yietc zungv yie buatc taux tengx duqv mienh camv haic, weic yie hiuv duqv gorngv, yie gorngv deix nyei, lengc jeiv yie siec oix sienx Tin-Hungh nyei jauv bun meih mbuo hiuv. Yie ndongc haaix nyei hnamv, ndongc haaix nyei oix sienx Tin-Hungh nyei jauv bun meih mbuo mienh muoz duqv hiuv oc. Naaiv setv muoz yie gorngv deix mbuo naaiv mbuox mbuo mienh muoz, yie ganh nyei maengc, yie hnamv gauh taux korv-fiqv taux dongh wuov fih ndaangc wuov hingv. Yie maiv gaengh sienx Tin-Hungh wuov hingv camv haic. Yie gorngv mbuox mbuo mienh muoz, yie buatc taux maaih mienh camv nyei, se gorngv ninh mbuo sienx daaih ninh mbuo za'gengh ziepc zuoqv nyei sienx, ziepc zuoqv nyei hiuv duqv Tin-Hungh, lorz Tin-Hungh nor, ninh mbuo hnangv yie nor. Mbuo mienh muoz yaac fih hnangv nyei, yie sienx gorngv mbuo yaac hnangv yie nor. Korv-fiqv haic zinh ndaangc maengx wuov hingv, dongh mbuo mv gaengh daaih lorz buatc Tin-Hungh wuov hingv, wuov norm ziangh hoc yie korv-fiqv gau mv fungc aqv. Weic zuqc yie, da'yietv, yie nyei die mv duqv sienx Tin-Hungh. Yie nyei i dauh youz nduov nzuonx seix yiem mienv nyei buoz-ndiev, yietc dauh muoc nzuonx seix yiem mienv nyei buoz-ndiev, yietc dauh muoc cuotv gaengh mingh mv duqv sienx Tin-Hungh. Yie korv-fiqv dongh naaiv ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo nyei lingh wuonh. Yie ganh nyei lingh wuonh ih zanc yie duqv daaih, mv baac yie korv-fiqv dongh naaic deix naaic, yie haiz korv-fiqv gau ninh mbuo mv duqv daaih caux yie sienx Tin-Hungh. Nduov wuov, yie ganh nyei maengc naaiv yie gorngv, se gorngv yie hiuv duqv Tin-Hungh nziouv deix, yie sienx Tin-Hungh nziouv deix liuz nor, yie maiv gaengh dorng jaa nyei maengc nor, yie oix zorqv yie nyei maengc fungx bun Tin-Hungh. Weic zuqc yie yietc dauh dongh wuov mv hnamv taux dorng jaa nyei mienh. Yie gorngv nor zinh ginx wuov cuotv daaih mbuo yietc buatc nyei oc. Mv hnamv taux dorng jaa nyei mienh. Yie hnamv taux yietc nyungc jauv se yie benx jomc nyei mienh, jomc nyei dorn. Liuz aeqv, mv haih dorh mv jiex jaa. Yie hnamv taux ziouc naaic yie nyei seix naaic jiex mingh bun nyei youz nyei muoc mbuo yietc zungv dorng jaa daaih goux jienv nyei maa, goux jienv nyei maa ninh benx aqv, longx haic aqv. Liuz nyei maengc naaiv yie daaih mv dingc gorngv yie haih dorng jaa, mv baac Tin-Hungh maiv bun yie hnangv naaic. Tin-Hungh oix dorh nyei auv nzuonx daaih caux jienv yie sienx Tin-Hungh. Liuz yie duqv nyei m'sieqv dorn daaih maiv nqemh yie jomc. Yie ndongc haaix jomc, hnangv mienh gorngv nor, ndutc maengx caeng ndutc maengx yienv, hangx donx lorz mv buatc nyanc, mv baac ninh mv nqemh yie, ninh daaih caux yie mienh jomc dorn dorng jaa jienv. Ih zanc laaix dongh naaiv nyei m'sieqv dorn dorh yie bieqc Tin-Hungh daaih, sienx Tin-Hungh daaih, yaac Tin-Hungh yiem norm ziangh hoc ginv yie mbuo daaih, longc norm za'eix longc norm qangx ginv yie mbuo daaih, bun yie mbuo bieqc daaih sienx Tin-Hungh, se maiv weic haaix diuc, weic yie mbuo i hmuangv, yie maaih setv, maaih faam-cai setv, mbuo gorngv setv, nduov, setv auv setv nqox wuov. Yie maaih naaic norm setv, hlo haic setv nyei m'sieqv dorn. Liuz m'sieqv dorn gaanv gaanv jienv mingh lorz Tin-Hungh, yaac maaih mienh yiem norm hnyangx naaic sienx Tin-Hungh. Yiem 1999 naaic norm hnyangx-daauh naaic, mienh sienx camv nyei. M'sieqv dorn yaac hiuv duqv daaih, yaac aengx heuc yie caux jienv ninh sienx Tin-Hungh daaih. Yie haiz korv-fiqv gorx dongh ndaangc maengx wuov yie zoux zuiz zoux dorngc Tin-Hungh, maiv muangx Tin-Hungh, maiv hiuv Tin-Hungh nyei waaic sic wuov deix wuov, yietc zungv dongh naaic yie laengz zingh haic. Mv baac nqa'haav Tin-Hungh aengx mv nqemh yie. Tin-Hungh liemh yie, liemh nyei m'sieqv dorn dorh nzuonx daaih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Ndortv nyei i buo dauh, i dauh muoc, i dauh youz yietc dauh muoc, mv baac caux nyei die, mv baac duqv yie nyei m'sieqv dorn bieqc daaih caux jienv yie sienx Tin-Hungh. Yie a'hneiv haic aqv dongh naaic. Liuz mbuo yie sienx gorngv mbuo mienh muoz yaac fih hnangv nyei, korv-fiqv haic dongh mbuo nyei maengc yiem nqa'haav ndaangc wuov hingv wuov, mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh wuov, mbuo zoux nyei ziex nyungc mbuo jiex daaih mbuo za'gengh hnamv haiz maiv horpc yietc deix wuov. Dongh deix naaic mbuo haaix dauh yaac maaih korv-fiqv taux naaic nyei. Yie sienx gorngv, oix laengz zingh Tin-Hungh nduov wuov yie gorngv deix nyei maengc se hnangv nor. Yie buatc taux dongh mbuo mv deix mienh muoz nyei zinh ginx, mbuo nyei nduov wuov waac haih tengx duqv mienh camv haic. Liuz yie zorqv da'hietv jienv, ih hnoi se gorngv mbuo buatc maiv horpc nor, hnangv jiex gorngv nor oc, tov mbuo fiev fienx daaih an jienv bun yie duqv hiuv. Fai mbuo maaih nyei Facebook wuov, nyei Facebook se Bienh Hiaang oc. Mbuo fiev norm mbuo mienh nzaangc hnangv oc, Bienh Hiaang nor cuotv daaih liuz mbuo buatc daaih nor, heuc daaih mbuox yie, heuc daaih mbuox yie. Liuz yie gorngv, ov, naaiv maiv horpc, meih kuh zorqv nyei guangc mingh oc. Fai horpc nyei laengz zingh oc. Fai mbuo an jienv, nduov wuov mbuo bun ninh an jienv wuov, bun mienh camv buatc taux mbuo nyei zinh ginx. Yie naaiv nyei YouTube i norm yaac maaih 2000 mienh caux nduov wuov zatv wuov nzangc-siqv, zatv wuov nzangc-siqv daaih bun mbuo. Hnangv gorngv yie zatv jienv nzangc-siqv naaic, se gorngv ninh mbuo mv zatv lingh hnangv, ninh mbuo zatv jienv lingh nor, mbuo yie fungx faaux naaic ninh mbuo buatc, ninh mbuo zuqc hiuv duqv oc, hiuv duqv ninh mbuo dongh mv deix, nduov wuov, mbuo nyei zinh ginx waac nzung, mbuo zunh doz waac tengx duqv mienh camv haic, bun mienh camv duqv hiuv Tin-Hungh, weic yietc nyungc Tin-Hungh nyei gong yiem meih mbuo daaih. Mv baac yie aengx tengx meih mbuo fungx cuotv hnangv nor. Liuz meih mbuo buatc maiv horpc nor, mv zeiz hnangv nor, mv yaauc nor, mbuo yaac a'hneiv nyei mbuox yie. Yaauc nyei, longx nyei, mbuo yaac a'hneiv nyei fiev jienv fienx an jienv. Liuz yie duqv buatc liuz nor, yie a'hneiv nyei, buangv hnyouv nyei tengx mbuo fungx faaux. Gorngv buatc mbuo mv buangv hnyouv nor, yie zorqv guangc. Laengz zingh mbuo mienh muoz camv, dongh wuov yie fungx mbuo nyei YouTube, fungx mbuo nyei fangx, fungx mbuo nyei qiex, singx qiex cuotv mingh douc Tin-Hungh nyei waac, douc Tin-Hungh nyei kuv fienx wuov deix mienh muoz, meih mbuo buatc maiv horpc nor, tov mbuo bun daaih, bun waac bun fienx daaih oc. Yie a'hneiv nyei, yie zorqv guangc. Maiv horpc nor zorqv guangc. Longx nor yie a'hneiv nyei an jienv wuov, yie aengx jaa deix bieqc mingh an jienv oc. Jaa mbuo nyei, yie buatc mbuo maaih camv haic gorngv ziex nyungc zinh ginx, gorngv Ging-Sou nyei waac baaux nzung longx haic. An jienv liuz mbuo, tov mbuo buatc nor mbuo zorqv nduov wuov hnangv yie gorngv nor oc, fiev fienx daaih an jienv bun yie, yie duqv buatc nyei oc. Mbuo nyei fienx yiem YouTube wuov yie duqv buatc nyei. Laengz zingh mbuo mienh muoz camv oc. Ih hnoi aengx buangh meih mbuo yiem norm video se nzengc mbu'njiex mbu'naaiv. Tov mbuo maiv dungx la'kuqv, tengx yie juix naaiv norm video daaih bun mbuo sienx Yesu nyei mienh laanh tengx laanh, laanh zunh laanh nyei Tin-Hungh nyei kuv fienx, bun nduov wuov Tin-Hungh nyei kuv fienx gormx buangv naaiv lungh ndiev mbuo mouz dauh duqv sienx Tin-Hungh. Wuov nzunc hnoi Ging-Sou gorngv Ziouv Yesu nyei hnoi nyieqc ziouc taux fatv aqv. Hnangv nor laengz zingh Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo dauh dauh oc.